दर्शकवृन्द बन्दगी नमस्कार, मोर घर झापा बनियानी, मुई डान्स मास्टर नरबहादुर। हमार गाउँ हमार बाजन परिवार तर्फबाटै जात्रा गरुवासी आर छट्ट पाबनी उपलक्ष्य डान्स प्रतियोगिताला लिया आसी छि। छट्ट बड गटे दादा भाइ दिदी बहिनीला सभाय भाग लिबा ना भुलन। सूचना, सूचना, सूचना। डान्स प्रतियोगिता नियमला नम्बर 1, एइजा प्रतियोगिता जैजा समुदाय से छट बड चेङरा चेङरी जाय भी भाग लिबा पाबे। नम्बर 2, भाग लिबार ताने कुछ आदिवासी वा राजवंशी गीत नाचिए भिडियो खान बेनाए कम्ती 1 मिनेट तथा बेसी से 2 मिनेट तक नाचिए बेनाए नाम ठेगाना दिए भिडियो खान हमलाक पेठुवा हबे। नम्बर 3, भाग लिबार प्रतियोगिताला एक जना अर्थात् दुई जना डान्सलाक मात्र समावेश कराल जाबे। नम्बर 4, सहभागी समान हमार फेसबुक पेजत जाय जाय लाइक, फलोइङ आर युट्युब च्यानल जाय सब्सक्राइब अनिवार्य करुवा हबे। नम्बर 5, विजेतालाक प्रथम, दोस्रो, तेस्रो क्रम से 2000, 1000, 500 टाका अनलाइन रिचार्ज दिए सम्मान कराल जाबे। आर समितिराक नियम से 40% आधार मानिए विजेता बनाल जाबे। हमार गाउँ हमार बाजन।